Jak Złé kùsëło Remùsa. Nicht króm Martë nie wiedzôł, jakô chòrosc mie żarła òd strzódka. Ale òna nikòmù nic nie pòwiedzała. A mie bëło òde dnia do dnia mni. W swòji chałupie, chtërna jak grzib stôri we wiszniowim sadze przëczepniãtô sedzała, Michôł przemëszliwôł ò lékach dlô mie. Ale dotëchczas jesz sã nie dobrôł. Czej jô legł na mòjim łóżkù pòd zelonym òczenkã, a na pùstkòwiu wszëtkò pòd òpieką bòską zamkło òczë do spikù, tej noc w noc nico òbłazëło wkół mie. Nie wiedzôł jem, co to bëło, alem czuł, jak pòcurnãło gdzes rôz mòje pierzënë i strzãsło łóżkã, jaż òno letkò skrzëpiało. Tej znowù na chwilkã sã statkòwało tak, żem czuł le cëché glingòtanié lińcuszków òd nôszejników Gniadégò i Lizë. Na òdmianã znowù zaczãło òbchòdzëc i rãkòma maklac pò mòji pierzënie. Jaż Gniadi zaczął përszczec. I znowù sã ùdało i żdało. Tak jô so jedny nocë ùwôżił: Mòra to nie je, bò nie prządze i nie mòrzi. Cëż bë to mògło bëc? Chëba przegrzécha jakô. Przeżegnôł jem sã i rzekł: Czej jes co dobrégò, to stój abò rzeczë, czegò cë trzeba. A żelë jes co lëchégò, to ùstąp w jimiã Bòsczé, bò dzéń je do robòtë, a noc do spaniô. Tej to sã na chwilkã ùstatkòwało, ale jô jednak ni mógł ùsnąc. Bò to bëło nôremné i za chwilkã jãło znowù wërabiac swòje kùczczi. Tak jô pòwiedzôł: Czej jes taczi ùparti, to robi, co cë sã widzy, ale bôczë, żebë sã nie dostało w mòje rãce. Z tim jô sã na bòk przewrócył, żebë spac. Ale tej to wlazło jak kòt na mòjã pierzënã i zaczãło mie do ùcha gadac: Remùs, czuj të, jô cë żëczã dobrze, słëchôj, co cë rzekã. Nie bãdzesz ju miôł ùbëtkù na swiece, bò òna, ta twòja królewiónka, zadała cë òczoma. Dëszã twòjã cë wzãła, a dała dëszã psa, chtëren za panã jic mùszi, chòc bë gò bił i kòpôł nogama. Terô dësza twòja za nią bez przestónkù tesknic bãdze, a të ji nie dôsz radë. Prôwdã mówisz, pòmëslôł jem sobie. A widzysz, jô cë drëchã i żëcznym, a żelë mie słëchac bãdzesz, wëbawiã ce z tegò ùtrôpieniô. A chtëż të jes taczi? Jô jem òdwróconą stroną ksãżëca i wôgą na zégarze swiata. Jô jem tamą przë wiôldżim wòzu, co nocą wëchòdzy na niebie. Jô jem ògniã żôlącëch gwiôzd. Jô jem ale i nié. Jô sedzã na sprãżënie pòrządkù swiata i dbajã, żebë szłë na òdmianã dzéń i noc, żëcé i smierc. Nie rozmiejã cebie, òdrzekł jem. To nie pitôj i słëchôj mòji radë. A cëż të mie radzysz? Tej to chwilkã bëło cëchò, le szorowało sã pò mòji pierzënie. Pòtim rzekło: Pòdniesë twòjã rãkã pòwëżi zelonégò òczenka i pòmaklôj, co tam ùchwôcysz. Tak jô pòdniósł rãkã i òd razu jô trafił na łepsczi gózdz, co tam béł w balkã wbiti. Baro mie bëło dzywno, żem tegò gòzdza dotąd nigdë nie widzôł. Ale to mie nie dało rozmëszlac, le dali gôdało: Pùscë gózdz, a chwac rãką do nóg twòjégò łóżka. Pòdniósł jem sã i chwacył. Tam leżałë mòje ruchna robòcé, a na wiérzchù leżôł mój rzemiany pas. A jô, ùchwôcywszë, trzimôł gò w gôrscë. Tej to znowù zaszemarzëło wkół mie, chòc jô w cemnoce nic widzec ni mógł, i zaczãło mie do ùcha gadac: Wez ten pas i zrobi z niegò sydło. Kùńca ùrzeszë gò za nen gózdz, com cë gò pòkôzôł. Załóż sydło ò twòjã szëjã i spùscë sã na sedzączkã nad łóżkã twòjim. Ùsniesz i bãdze pò wszëtczim ùtrôpieniu. Bò i tak jes do niczegò i ju nigdë nic z cebie nie bãdze. Terô mie òd razu widno sã zrobiło. Tec to sóm szatan z piekła mie kùsył. Skra gòrącô mie przeszła òd piãt do głowë, jak jesz nigdë w żëcu nié. Włosë mie dãba stanãłë na głowie. Przeżegnôł jem sã chiże krziżã swiãtim, wëskòkł jem z łóżka i krziknął: „Karuj sã, dëchù przeklãti, w imiã Òjca i Sëna i Dëcha Swiãtégò!” Tej wëszukôł jem so krzosadło i zapôlił latarniã. Przë widze w stanie le cenie sã wiôldżé suwałë pò scanach, a w nórtach, jak ùbitô, stojała cemnosc. Kònie przë kùmach strzëgłë ùszama, a czej jô sã jim przëzdrzôł dobrze, mòklëznã ùzdrzôł jem na nich. Pewnie i niemé bidlãta pòczëłë nieprzëjôcela i zmòkłë òd ùrzasu. A jô terô sôdł przëkąt łóżka i zaczął jem spiewac cëchim głosã. Kto się w opiekę poda Panu swemu, a osobliwie szczerze ufa Jemu, śmiele rzec może: Mam obrońcę Boga. Nie przyjdzie na mnie żadna straszna trwoga. Jak jem tak czile dalszich wierszi òdspiéwôł, dësza we mie sã ùspòkòjiła i wzãła mie drzémiączka. Zgasł jem tedë latarniã i légł znôw. Ale spik mie òdchòdzył jak spłoszony złodzéj, bò jem wiedno mùszôł mëslec ò nym gòzdzu nad zelonym òczenkã. Nie bëło radë, le znôw wstac i zapôlëc latarniã. Zaswiécył jem tedë do negò gòzdza, a żódną miarą ni mógł sobie wdarzëc, czë jem gò tam pierwi czedë widzôł. Próbòwôł jem gò rãką wëcygnąc, ale sedzôł mòckò. Tak jem so rzekł: „Pòżdôjże, nieprzëjôcelu”. Wzął jem sã i szedł na òbòrã. Tam, za płotama na wierzëskù, leżała seczera. Tã jem zabrôł do chléwa, zawiesył latarniã na balce, żebë widzec, przeżegnôł sã, naplëł w rãce, zamierził sã i òbùchã zaczął jem walëc w nen gózdz z całi mòcë. Scanë bëłë jak wszëtczé jinszé bùdinczi na pùstkòwiu, w zrąb ùkłôdóné z dużich camrów drżéniowatëch. A czej jem zaczął bic, tej robił sã taczi grzim, jakbë piorënë trzaskałë. Zeloné òczenkò zaczãło jãczëc, a psë jãłë ùjadac, jaż jem mëslôł, że sã naszi wszëtcë na pùstkòwiu pòbùdzą. Alem so ùwôżôł: „Czej jes zaczął, Remùsu, tej dokònôj robòtë, chòcbë złé trzôskòwało jesz tëli. Bò w tim gòzdzu gwësno òn sedzy, co ce kùsył. Niechże tej w balce ùgrządzony nie wëléze do kùńca swiata”. Taczé mòcné pòstanowienié dodało mie òchòtë, żem procëm trzôskù walił, jażem gò wbił tak, że jegò głowa skrëła sã w drżéniowatym drewnie. Tej jô zaniósł seczerã na wierzëskò, légł i ùsnął òd razu. Pòrénë, czej jem drewka rąbił na wierzëskù, przëstąpił Michôł. Przëzérôł sã chwilkã, cziwôł głową i rzekł: „Chwat të jesz môsz w gnôtach. Ale chto wié, jak długò cë gò zbãdze”. Tej wzął sã i sôdł na przewróconym płëgù, przemëszlôł kąsk i rzekł: „Bóg z tobą, Remùs. Psë dzys w nocë ùjôdałë i trzôsk szedł òd chléwa jak grzmòt. Cëż to bëło?” Na to jô òprzestôł rąbieniô, sparł sã na topòrzëskù i wszëtkò mù dokładnie pòwiedzôł. Òn słëchôł i cziwôł głową. A czej jem skùńcził gôdkã, nie rzekł nic, le przemëszlôł. Pò dłudżi chwilë pòwiedzôł tak: „Mòc bòskô, kòmù namienionô, tegò nie minie. Të, Remùsu biédny, chòrszi jes, niże mie sã zdało. Pewno tak bãdze. Bò wejle”, mówił Michôł dali, „są chòroscë taczé, co le z wiérzchù psëją, jak nie przëmierzającë gapa psëje dak. Taczima chòroscama są parchë, łuk, strzeliń, swiniôk, òbiég, pieczelny òdżin, różô. Jak je òd razu nie wënëkôsz, mògą do zemi dostac człowieka smiertelnégò. Króm tëch są chòroscë òd strzódka. Te są nôgòrszé. Bò czej méster chałupë nie wërëchtowôł za wôgą, abò wsadzył zgnitą balkã midzë zdrowé drzewò, chałupa zaczinô sã wąbierzëc, a nie wiész, gdze sedzy skaza. Niejeden człowiek przëchòdzy na swiat niezrëchtowóny i spróchniałégò gnôta. Tej jesz są chòroscë, co z dopùszczeniô Bòżégò wlézą w człowieka. Pón Bóg lëtoscëwi na pòczątkù swiata zasôł procëm nim rozmajité zela na pòmòc i lékòwanié. A jô zebrôł i dôł pòswiãcac w Matkã Bòską Zélną jich wiele. Móm jô tam w chałëpie nokce, wikã, makòwicã, bëlëcã, rutã, pòkrãtnik, żôłté knąpczi, kòscelnicã, lewandã, kòper, kòlander, zôrna żëwika, ùrazowé drzewò, spikã, klôsztorny kwiat, gòzdzëczi, biôłą kòniczënã, czerwioné baranczi, slôz, gòrczëcã, òsmòżi, szałwijã, bòżé drzéwkò, panienczi, krziżowé drzewò, gromòwé zelé. Ale żódno z tëch zél nie je lékã na twòjã chòrosc. Znajã cebie òd knôpa. Të jes jôdł, jak sã nôleżi. Të jes rósł jak chòjeczka w lese. Le w głowã cë wierã gdze rôz nachòdzëło. Ale gnôta béł jes mòcnégò i zdrowi miazdrë. Nie bãdze jinaczi, le że cë je co zadóné. A òd tegò dësza twòja je ùrzasłô i miózga cë sã òd strzódkù psëje. Rzeczë mie, nie wdarzisz të so òsobë, chtërna bë cë mògła miec to zrobioné? Żelë to mie mô zadóné òsoba, to niech ji Pón Bóg błogòsławi za żëcô, a pò smiercë dô niebò wieczné. Tak òn znôw długò na mie zdrzôł, pòtim wstôł i rzekł: A wiész të, że të wëzdrzisz żôłti jak gromica? Wiém. Długò òn znôw zdrzôł na mie, tej przëstąpił krótkò i pòwiedzôł cëchim głosã: Remùs, złi mô przëstãp do cebie, bò dësza twòja jãczi pòd grzéchã smiertelnym. Biéj do spòwiedzë i wëlékùj dëszã, tej ò lékòwaniu cała jesz bãdze czas pògadac. Òdszedł Michôł, a we mie sã sëmienié òdezwało. Czile jes razy, të grzésznikù, nie bluznił jes w nen dzéń zdôwaniô w przëbëtkù Pana Bòga? Na drëdżi dzéń mie gbùr pùscył do Lëpna, żebëm sã z grzéchów òczëscył. Reno bëło, bòm sã wëbrôł w drogã jesz przed słuńcã, jak jô przëszedł do kòscoła w Lëpnie. Bëło w nim jesz kòmùdno. Wiecznô lampa sã żôlëła i słabëch promiszków, kùlkò mògła, rzucała na srebrné ruchna Nôswiãtszi Panienczi we wôłtôrzu. Ji skarni jô rozeznac ni mógł, ale czim dzéń sã robił widniészi, tim barżi jãłë wëchòdzëc na jaw jak lica dobri matczi. A jô, nim jem sã namëslił, sedzôł ju pòd chórã w tim samim nórcëkù, co w nen czwiôrtk. I znowù sã òdemkłë renë w sercu i krew z niegò ùbiegała, żem sã pòczuł słabim i chòrim na smierc. Tej zaczãłë parmienie słuńca nachòdzëc przez òkna corôz wiãcy i wiãcy. Zazwònił zwónk i ksądz wëszedł ze mszą swiãtą. Nôbòżnëch, że to béł dzéń robòcy, przëszło mało, sami starszi lëdze. Czej òfiara sã skùńczëła, tej jem klãkł przë spòwiednicë. Mòc Bòskô. Dësza mòja sã ùspòkòjiła jak ptôch w klôtce. Sedzała smùtnô, ale cëchô. A jô szedł dodóm znową lëpińską drogą, bòm mòcną wòlą zamknął dwiérze, za chtërnyma na złotëch bótach chòdzëło mòje szczescé. Wiedzôł jem terô. Droga człowieka prowadzy wedle wiele dwiérzi, jaż przińdze do taczich, gdze dëch mù pòwié: ùchwacë, lecysz i weńdz. Ale nieszczescé jegò, czej nie swòjã klamkã ùchwacy. Zazdrzi, ale dwiérze przed nim zatrzasną, a za tim, co widzôł, tesknic bãdze do smiercë. Ale swòjich dwiérzi nigdë nie naléze.